ꓮ ꓡꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓫꓵ ꓪꓴ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓠꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ-ꓢꓲ-ꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓟꓳꓸ ꓓꓴ ꓢ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓔꓳ ꓛꓴ ꓗꓷ ꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ 2022 ꓘꓳꓼ 3 ꓦ ꓟ 12 ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓗꓴꓸ ꓗꓸ ꓬꓯꓼ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮ-ꓢꓲ-ꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓝꓮꓲ ꓓꓳ ꓗꓸ ꓝꓮꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓳꓸ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓢ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓔꓳ ꓛꓴ ꓗꓷ ꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓔꓳ ꓛꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓚ ꓪ ꓢꓰꓽ꓿ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓘꓳ ꓡ ꓒꓶꓸ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓜꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓴ ꓔ ꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓘꓳ ꓡ ꓒꓶꓸ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓛꓲ ꓝꓸ ꓡꓯꓼ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓘꓳ ꓡ ꓒꓶꓸ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓜꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓴ ꓗꓷ ꓳ ꓐꓰ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓚꓱꓹ ꓐꓬꓱꓽ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓜꓴ ꓒꓴ ꓗꓷꓳ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓝꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓯ ꓢꓯꓸ ꓟꓬ ꓚꓬꓴˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓙꓲ-ꓐꓴ-ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓩꓳꓸ ꓠꓹ ꓐ 09265061008 ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓓꓰ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓴꓸ ꓗꓸ ꓟꓯꓼ ꓓꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓟ 33 ꓘꓳꓼ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲꓸ 2022 ꓘꓳꓼ 3 ꓦ ꓟ 12 ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓯ ꓗꓴꓸ ꓗꓸ ꓟꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓟ 33 ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓸ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓑꓯꓽ ꓐꓰ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓓꓴꓽ ꓚ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓑꓯꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ MNDAA ꓡꓰ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓩꓰ-ꓢꓲ-ꓐꓴ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓟꓯ-ꓔ ꓑ-ꓡꓯ-ꓩꓴ-ꓟ-ꓢ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓣ-ꓫꓲ-ꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓩꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓩꓰ-ꓢꓲ-ꓐꓴ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓟꓯ-ꓔ ꓑ-ꓡꓯ-ꓩꓴ-ꓟ-ꓢ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓣ-ꓫꓲ-ꓬ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓙꓵꓽ ꓬꓲ ꓜꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓩꓴ ꓔ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓴ-ꓗꓷ-ꓣꓷ ꓟꓯꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐ ꓧꓳꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓴꓷꓼ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓣ-ꓫꓲ-ꓬ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓝꓮꓲ ꓓꓰ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓳ-ꓫꓬ ꓟꓯ-ꓓꓲ-ꓬ ꓑ-ꓡꓯ-ꓩꓴ-ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓯ-ꓔ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣ-ꓫꓲ-ꓬ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓩꓰ-ꓢꓲ-ꓐꓴ꓾ ꓔꓴ-ꓪꓰ-ꓔ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓢꓳ-ꓫꓬ ꓟꓯ-ꓓꓲ-ꓬ ꓑ-ꓡꓯ-ꓩꓴ-ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓑꓲꓸ ꓞꓲꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓒꓬꓱ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣ-ꓫꓲ-ꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓩꓴ ꓔ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓯ-ꓔ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓰꓽ꓿